Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! BJP agar phale thalai khubai lar sogo. BJP agar phale Tipra Motha phale thalai khubai lar sogo. BJP agar phale Tipra Motha phale thalai khubai lar sogo. Maharaja long live! Tipra Motha long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Tipra Motha long live! Bubagra long live! Bubagra! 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 49, Chamunu 49 mondolor je Duljora ponjayedor age dirgodin bekkune BJP gottak, BJP-r je karjokolap sini mane gom no penei ecche total 130 poribare Okkomoni parat ek no, ecche 33 poribare 105 voter ecche Tipra Mothat join gollak. Te agamitte ekkan hujuri tabo hidikken jigun no ejon, hoda diye age amare, obossoi sigun ama andarat ba ama idu tara ebak. Namaskar. Te 49 nong Chamunu Bidhan Sobhar ontorgoto Duluchora gaon ponchayeto bidire Okkoimoni parat 33 poribaror prai 105 jon voter BJP dol sarinei Tipra Mothat joining gollak. Ami ecche ei sobhabor maddhome tarare bekkunore songbordhona janelong, ar ami tarare bekkunore patturu turu janei. Ar agamiteo ami Chamunur bibhinno jagat idikke guri joining sobha ar jogdan sobha guribatte jer. Ami amar shoktishalli dollore din din shoktishalli guri Tipra Mothabo Bubagrar netritwe. Bekkunore ju ju, patturu turu, jotono hambai.